Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a aprender a entablar una conversación en guaraní. En esta conversación vamos a aprender a saludar, preguntar el estado de ánimo, el nombre, la edad, procedencia, residencia y despedirse. Empecemos. Si queremos saludar y preguntar el estado de ánimo, debemos decir: Puama, kërai pa reï? Puama, ikavi. Nde no? Ikavi yae. Mbaepa nderee? Cheko Margarita Corrales. Nderee no? Cheko Carlos Fuentes. Mboapɨ arasapa renoi? Anoi 22 arasa. Nde no? Anoi 25 arasa. Margarita, kiapegua nde? Santa Cruz pegua. Nde no? Santa Cruz pegua. Kiapepa reiko? Paradero pe. Nde no? Paradero pe. Ajayema, Tüpa ndiveño. Erëi, yayoecha kuri.